When you think of Islay, you know, it's this small island, and we have a lot of distilleries here. And I mean, in the beginning, they started because of, you know, it was farming land, there was peat on the island, there was plentiful supplies of water. Tha a h-uile duine a' dèanamh an uisge-beatha seo. Tha sinn cho faisg, agus tha sinn a' dèanamh an uisge-beatha seo a-mach à gaol. A h-uile duine eòlach air a h-uile duine eile, 's mura bheil iad eòlach ortsa, tha iad eòlach air cuideigin a bhuineas dhut. Agus leis a sin, chan urrainn dhut seòrsa dol falach, rathad sam bith. Fhathast, tha mi mothachdainn gu bheil uisge-beatha aig cridh' an eilein. Dhomh fhèin, tha mi mothachdainn a dh'fhaodte gu bheil nas leòr de stailichean againn a-nis. Chan eil an t-eilean mòr nas leòr airson tuillidh. Agus tha mòran daoine tighinn a-staigh don eilean, agus tha sin ag atharrachadh an dòigh a tha sinn an seo, tha mi a' smaointeachadh. Agus feumaidh tu rudan ùra, agus chan urrainn dhut stad a chur air tìm a' dol seachad. Ach feumaidh tu bhith car faiceallach, chionn 's urrainn don rud, 's urrainn dhut na rudan a tha ciallachadh mòran dhut, 's urrainn dhut iad sin a chall, tha mi smaointeachadh, ma tha tuilleadh 's a' chòrr atharrachadh a' tachairt tuilleadh 's a' chòrr clis. I think the reason it's so successful is Islay whiskies are renowned, a lot of them, for being the smokiest single malts that you come across. But I think when people come to Islay, they might come for the whisky, and then they fall in love with the island. And it's the real community aspect and the community feel of Islay. And I think that's actually a huge part of what makes it successful here as well. Mar a bha mi ag ràdh, tha e a' toirt an coimhearsnachd seo ri chèile, like, caran mar, tha tòrr taigh-staile an seo, ach chan eil e a' dèanamh diofar dè an taigh-staile a th' ann, tha sibh uile ri chèile. Agus tha a h-uile taigh-staile an seo a' bruidhinn ri chèile, tha sinn caraidean. Tha rudeigin mar sin a' toirt daoine tighinn, agus a' tighinn air ais le caraidean no teaghlach eile cuideachd. So, tha ainm ann nuair a tha sinn a' dèanamh obair mar seo. Ach, feumaidh sinn cuimhneachadh air na rudan math a tha na stailichean a' dèanamh. Tha iad fialaidh math. Tha mise nam sàs leis an RNLI agus tha sinne togail airgead air a shon. Agus tha na stailichean cho math air rudan a thoirt dhuinn, is a' cuideachadh a thoirt dhuinn airson rudan marine. Distilleries can be a great support to local organisations, local charities, and being able to, you know, put money back into the community, I think, is something really important for distilleries to be able to do. Thar nam bliadhnaichean, dh'atharraich sinn, agus a-nis, cha mhòr nach eil duine sam bith le Gàidhlig air fhàgail, faodaidh tu ràdh, anns na stailichean, agus tha sin a' bualadh air dòigh, air cultar an àite. Tha iad a' tarraing luchd-turais a-staigh, agus tha sin cudromach dhuinn. An rud a b' àbhaist a bhith tarraing an luchd-turais a-staigh, 's e an dòigh-beatha a bh' ann. Agus tha mise faicinn sin ag atharrachadh agus tha mi ag ràdh rium fhèin, well, an cùm iad a' tighinn? Chan eil fhios a'm. I think maybe one of the reasons people want to come to Islay is because it's iconic. They maybe think that, you know, there's a huge amount that they can learn here. And it's all the different areas of it. You know, there's the production side of it, but obviously the tourism here is such an important factor. So there's that visitor side that is a huge part of it. And like you said, it's what employs a lot of the people on the island, so it's a really important industry for us here. Tha mise smaointinn gu bheil an rud as fheàrr leam ag obair ann an Taigh-staile Àrd Beag, tha mise a' bruidhinn ri daoine bho a h-uile àite san t-saoghal, agus bidh mi a' bruidhinn mu dheidhinn an cultar aca, an eachdraidh aca, agus tha sin a' toirt dhuibh sealladh diofraichte mun t-saoghal, mun cuairt an t-saoghail. You know, it's the people, it's this place, the whisky that we make. I love it, and, you know, I have such a special place for the whisky, the people here, and then it's also all these lovely people that I meet.